Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 27 pan 31 na sungah Topa Jesu in, "Lungnopna note kong nusiat hi, keima lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei un," ci-in Topa Jesu in lungnopna a nungzuipite tungah na pia hi. Lungnopna, nopsakna. Leitung mite i lunggulh pen in bang hiam? Hauhna maw, pilna maw, kilemna maw, lungnopna maw cih. Hih Topa Jesu nusiat peace a cih pen kilemna, lungnopna, nopsakna, hih teng khempeuh a pasiat hi. Tua ahih manin lungnopna, nopsakna i cih ciangin leitung mite a tamzaw in leiba i neih loh ciang i lungnuam a ci zong om ding. Gal kidona, kitot kiselna a om loh ciang lungnuam a ci zong om ding hi. Lungnopna, nopsakna i cih pen i muh dan a tuamtuam in om in kibang lo hi. Ahi zongin Topa Jesu hong piak lungnopna i le a dang tawh kigenteh thei lo in tua a ngah peuhpeuh in bangbang piang ta le a lungnuam hi. Tuni in Topa Jesu in eite tua nopsakna a ngah dingin hong pia hi. Mi siangtho i cihte en ni. Amaute in Topa Jesu i lungnopna, peace a cih, lungkimna, nopsakna, kilemna ngah ahih manin bawlsiatna thuak ta le, haksatna thuak ta le, amaute in Pasian tawh kizopna sungah a tawntung in lungnuam zo hi. Tuni in zong en le hang, thuman thutak Topa Jesu a mu a nungtate, haksatna tampi thuak ta le, amaute in lungkim in a lungsim sungah lungnopna, maitaina ngah hi. Tu-in i Kawlgam hangin zong en le hang, CDM a lutte ci ni, ahih kei leh matna a thuakte, amaute i lungkim takah a telna tawh thuman thutak a zui a, a gamtangte in haksatna thuak hangin amaute in kisik lo in lungkim takin, lungnuam maitai takin a tawp dongin na sem hi. Tulaitak a Generation GZ cihte en ni. Amaute in haksatna tampi thuak mah ta le, galzawh mateng, gimna gelnate a tangtun mateng a tawp dongin a yi dawpong ong yah mi ci-in amaute i deihna a lungtup a tun mateng in amaute in sepsawm hanciam in tua tawh lungnopna ngah hi. Tua ahih manin hih nopsakna i cih pen bang tawh kizom hiam cih leh thuman thutak tawh kizom a, tua sungah a kalsuante in nopsakna ngah hi. Mi siangtho Paulu bawlsiatna thuak, ahi zongin maitai takin si hi. Mi siangtho Stephen te ci ni. Tua ahih manin hih Topa Jesu piak lungnopna, nopsakna pen eite in bangci bangin ngah ding i hi hiam? Tuni in Topa Jesu in hong pia khin hi. Ahi zongin tua nopsakna ei amah tawh i kizop kei leh i nuntaknate ah lungnopna om lo ding a, leitung nate i deih hangin, i deih i ngah hangin zong lungnopna, lungkimna om lo ding hi. Ahi zongin tuni in eite khat ciat in ngaihsun ni. Topa Jesu hong nusiat, nopsakna ngah ta un, lungnopna ngah ta un cih kei sungah hong om hiam cih phawk ni. Tua nopsakna i ngah leh leitung nate kicinna om lo hi mah ta leh zong a tawntung in lungnopna, maitaina, nopsakna om ding a, tua nopsakna pen mihingte kipiak theih hi lo in Pa Pasian in hong piak hi in, tua pen a ngahte in amaute a nuntakna sungah thei in genkhiat ding pen haksa mahmah ding hi. Ahi zongin a ngahte in hih pen Pasian kiang pan ka ngah nopsakna hi cih phawk in lungkim mahmah ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat in Topa Jesu hong piak lungnopna, nopsakna a ngah zote i nuntaknate sungah tuate ngah zo in midangte tungah zong a hawmsawn zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.